پروفیسر عبدالباسط صاحب، جیڑھے کہ ہک نہ صرف بہوں وݙے لکھاری، شاعر، ادیب، دانشور دا جذبہ رکھدن، نال اس وقت جب اے پروفیسر بطور ایک گورنمنٹ ایمپلائی ہن، اس ویلے وی اے تحریک دے ہر پروگرام وچ باقاعدہ شرکت اور شمولیت کریندے ہن، جیویں کہ ہک سرائیکی تحریک دا ممبر یا عہدیدار کریندے۔ اور انہاں انہاں چیزاں کوں کݙاہیں اپݨے اتے حاوی نہیں کیتا یا کوئی اثر نہیں کیتا کہ میݙی نوکری چلی ویسی۔ میں اگر تحریک دا، ظاہر ہے ایک اپوزیشن دا کردار ہوندا ہے تحریک دا، جو وی کم ہوندا ہے، اور اوندے وچ اساں سرائیکستان یوتھ پارلیمنٹ دی جݙݨ 13 سال پہلے بنیاد رکھی ہئی، اس ویلے وی پروفیسر عبدالباسط بھٹی صاحب دی رہنمائی ساݙے نال شامل حال ہئی، انہاں دی مشاورت ساݙے نال شامل حال ہئی۔ اور اے جیڑھا اساں سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی ناں رکھا ہئی، اوندے جیڑھی سمجھ لو کہ منشور کمیٹی یا جیڑھی مشاورت کمیٹی ہئی، اوندے وچ وی سائیں عبدالباسط بھٹی ایک وݙا ناں ہئی۔ اور ایندے نال پروفیسر شوکت مغل مرحوم صاحب، بہوں سارے ٻئے دوست ہن جنہاں اپݨا کردار ادا کیتا، عامر حسینی صاحب، عامر شہزاد صدیقی صاحب، اے سارے دوست منشور کمیٹی دا حصہ رہے۔ ایویں اڄ ایک، میں مشکور ہاں، بہوں سارے ٻئے، کجھ ہستیاں ہوندیاں ہن جیڑھیاں کہ پوشیدہ ہوندیاں ہن، او بیک ڈور تے رہ کے، بیک فٹ تے رہ کے اپݨی دھرتی دا قرض ادا کریندیاں پئیاں ہوندیاں ہن۔ اونویں ہک وݙا ناں ہے جنہاں کوں اساں تاں پہلے دے متعارف تاں ہاسے، ”میں تسا میݙی دھرتی تسی، تسی روہی ڄائی، میکوں آکھ نہ پنج دریائی“ دے خالق سائیں اسلم جاوید صاحب، جیڑھے کہ نہ صرف بہوں وݙے شاعر، ادیب ہن، دانشور ہن۔ کریندے۔ ایویں سرزمین اور دھرتی دا وی ڈی این اے ہوندے۔ ملتان دا ڈی این اے جیڑھا ہے او اے ہے کہ اتھاں جیڑھا بندہ وی آئے اتھوں دا تھی ڳئے، او کہیں ٻئی جاہ دا نہیں رہ ڳیا۔ میں اینکوں ملتان دا ڈی این اے تروڑن، میں ملتان دا ڈی این اے جیڑھا ہے او ایہو ہی ہے کہ اتھاں بے شمار قوماں دے لوگ آئن، ایرینز آئن، انہاں اتھوں دے ڈراویڈین کوں جیڑھا برباد کیتا۔ ٻئے جیڑھے فلسفے ہن او تاں نی منیندے ایں ڳالھ کوں، آہدن لکھاں سالاں دے ارتقائی عمل اچ۔ اچھا اوندے پچھوں ایہا سنڄاݨ دا عمل کھڑا ہے، جیڑھے غاراں اچ راہندے ہن اتھوں ہک قبیلہ ہوندا ہا نا تے 10 بندے، چار بندے، اتھاؤں شروع تھیا ذاتاں دا سلسلہ وی۔ او چیزاں ایویں ڈیولپ تھیندیاں رہ ویندن نا تے ول او جیویں ہݨ